Kümtsü lo shikimthi kipesü tsüani. Ino vekeu mpe lo video kitila mla pesü sütsü ai. Te akthe akpu hipau akthe mla ake gholo kila ino video kitila mla pesü sütsü ai. Ike aphlo mshaghe pnamu. Atsa ye chula ingemu ubzu jumla. Te ghono ino video kitila hipau pesü sütsü ani khashi mpe lo. Alo shikimthi akümla ye gari pass shi ova. Ithe ye gari akpu kungu ikho. Ekhi kitpo do shila ovai. Eghono amlo kekhe niu timi kutomo ani. Hile, aghamchu shali mqo. Eghono azükini niu kümtsü panongu toi shulu masani. Niu ngu timi qono ishi akümla shi akeu eghono aloi. Aghamchu shali mqo. Eghono azükini mqo. Pakta keu niu timi toi keu eghono mkhemzü. Niu timi qo ye qo mla ngilo eghono mkhemzü kekemo. Pakta keu lono nikjeu. Ono pa shikimthi, pana Ampeu shi sasü, pa Ampeu no ngobzü ishi, akümla msasü mlani, nikjo bohoto, ono akekhe lono pa shikimthi. Ustomi kichilimi, ningu ye ala ye akpu mlani pe chula ingemu. Khipo mla inge life kitpo. Tipo kümsa inge thono ningu ye ala obzü ithulu amo ke. Ke te ono ino kitila ishi video mla pesü. Te he. Asta chulve kemi, eno kiu toi mla inge life kümsa kemi qo lo mla tsüani. Aküma shinyagami, chushali mqo. Panongu ye qo no azükini. Aghamchu shali mqo pakta keu azükini qo. Niu kümtsü panongu toi shulu masani. He tsübui ke qo ye pana ye qepe süsü khitithe lo vangela mtha. Ni yeglam pe tha keu shamo igemo. Niu timi qo no ishi. Akekhe lo akeu ye, eghono aghlep choni kümtsü. Ishi kümtsü government service lungkeu pumoi. Te ghono akümla hipau shikalo masa keu, tipo do shiani. Ghono aghamchu shali mqo, ghono panongu shikimthi, pana chu shali mphuye Poboto area la ani. KT area ipi cheni ningu no Poboto, M tsügho ipi chekeu, M6 ipi chekeu, Church Bagh la neghi keghulo kila. Te M6 ipi chekeu phivila ani pana ye. Ibo pana timi, shighulhopdi, eghebzili akpu kümla la. Ishi mla akeu lo ighono akekhe lono. Aghamchu shali mqo lo shikimthi kipesü tsüani, eno itaghi niu timi qo kümtsü. Ishi panongu toi mla masa ke ipi. Tighi pesü niu timi qo lo hakthesü lani panongu khumu phimo hemo keu kaha. Kümtsü phiheve kemi ikemo. Itaghi, ayela kha kela pütü ta kümla pu. Achingi ke, tata mlai thana tuma saki ke panongu ye ishi. Aluza kütau eghebzü, mlai thani ghono akekhe lono. Shikimthi. Just bina gho tilano ushi ato khapusi ighi ani. दोनों गाड़ी फंसा उधर में। आप बोलिए। To 4x4 bi napare kena thakise, duta gari tate phosi kena ase na, ulabole napare ke ase, ete. Ete rastate ahibole. Nahoi, ete rastate ahi load ase, load phosi kena ase, cement load ase, ete cement bhiji ase rati. Pani pora, na. Four wheel. Duta 4x4 ase. Accha. Aru cement bi tate load ase. Cement bhiji kena ase. Okay, okay. Okay. Etiya bi rastate ase, aha nai, tate ase. Ki na? Rastai. Ekdom uthibo napare. Thik ase. 4x4 uthibo napare. Ina akpu kümla akichiu shiani. Panongu ye gari me pesü khive püzü. Ni lüzalana. Ni kam kichili mlüzalana. Toi ke ti. Kitlam tsughu va ye ningu ye gari plam la vechini. Gari kijen kitlam four wheel kitlam la vechini. Ningu ye gari kije kitla tsughu va ye four wheel ke kum plam la vechini shikyo shikhi panongu ye. Akpu ipo khilam la khiveni paka putsa gari ye pasiva. Ipa akpu ipo khilam la khiveni, ghono pukapsa keu shiani. Ikemo ti kitila tsughusü kela ye ti the ye. Gari uno four wheel kemo kümtsa alaghi la phashipe khiva bani tsiu lono. Ikemo tsala tsa khuala tsi kila na yeghi keme gha ye taghi. Aghazim kha ve salno sakene tata kin tlau four wheel gari tlau shipsa pe khiva keu. Tlau shipsa keu kumoi me pe khiva keu ghono. Nongu kümtsü shikimthi tighi nthisüpeni ke. Tilam tsughu ve aye. Tilau pula kepu kumo. Tilau tsi kila. Au hu kichili tsi kila pula kepu kumo ke ke tono. Wo pesü pitsani. Ono veke toi, ningu kümtsü ishi. Aghamchi shali mqo toi ishi ghi. Azükini ishi ishi. Akumla shulu masa ke ipi. Khoto shi ghi aplomi. Ningu aplo kha ingemu. Apu azano qo, eno itaghi aghami akichunu hu, thulumpikeu, ani ke tighengu nini khune ishi ghi video hipau pesü süsü ani, ipuzü akpu ye, ti wall hipau yeva ba, ti tava, ipuzü, ti ula alaghi. Kesüne na kümza pi ye kya lo shi, ipula mo kemu hu ghi lo cheni, puzu laghi ani, kemu panongu second cutting hu, akthe fresh hu lo cheni, ono panongu shikimthi. Hi ithulu kemu kümtsü Alhou pelo no kümtsü peni shikimthi. Eno hi toi keu video laghi mla pesü nongu kau piye nani. Tighenguno shilo aye channel laghi subscribe shipe. Kupe pa spenge nongu lakhi mtani.